Yo, ai nggitu i ngasang ite tapa itu ga, likang langkas, sapo ngengga, pu'un ngasang desi itu, roas ngasang woja. Ite, ai pu'ung agu wangkan kat kali, anak gaku, kot ase gaku, koa ditet mori, empo ditet mori. Lalong pondong hidu ngono. Mana leng ho ga. Walin kole, kudut wali, kudu kolen lite ka. Lalong rombeng hidu kolen lite ka. Denger leng one apa, one beki. Bele mai hitun. Toe manga diong hitu. Alikeng agu kinda ditet ngasang likang langkas, sapo apa, sapo ngengga. Alik. Moeng one roweng, mut one pucu lite. Singga tadang selengga. Darap agu kolang one mai hia. Ho'o lengga. Kudu walin kamping ite. Kamping aku ma dading. Kamping itet ngasang likang langkas, sapo apa, sapo ngengga. Ite. Kudu cama-cama. Loce neki, lonto mongko, kerkulu. Yo, yo, tabe kereng pun. Tabe. Itu kalau buah cari dami ata ya perlu bae ge pecing lagi luta. Iyo. Mai mopo ge pecing dite luta ruko ge sakit, cewen kita ge tae durit bahasa Manggarai ho'o. Iyo. Rei dami ya te ho'on ite ga. Eme ite sebagai anak wina. Iyo. Nanang kuta latna atas liba kinta lambar le jombeo. Kusur lutur hamar wancang de sapo, Sapo ngengga. Iyo. Gua likang langkas. Iyo. Co kira-kira reweng cai olo itu, itu. Apa ya bahan? Apa bahan atau ya bahan? Co reweng itu misalnya luta acara syukuran, le tiba dia agu apa, manga rezeki one apa, one, one aga, one bo ekat la anak rona. Iyo, iyo. Co kira-kira reweng agu, co kalau valentong la le anak rona, iyo, one bayar fund itu. Gitu lah, atau berdua rida. Jadi ya, ya gitu itu kah. Iyo. Jadi umpama lite lejong kudut neki weki ranga manga i ngasang likang langkas, sapo ngengga, roas ngasang woja itu, pu'un ngasang desi. Eme lejong kudut nggo manga syukuran kah. Iyo. Katakan nggo berhasil kuat, anak rona so berhasil empo. Iyo. Tetap bo dano ngagu meden lite. Toe de manga moran de kekep manuk. Kempeng kekep manuk ken lite ga. Jadi ya tua kerobo kudu te reweng. Tua kerobo. Tua kerobo sebenar kudu te reweng kamping likang langkas, sapo apa itu, sapo ngengga. Toe de zaman ho'o ga. Botol kat kali. Boleh gitu ga, jadi ya manuk enggak ba manuk mata, ngong na one go layok kita kali kade dopon da nggitu. Umpama te ga cai. Laning caron ga tetap itu rempeng gitu. Jadi ya cai de one ya likang apa, likang langkas, sapo ngengga. Yo, ai nggitu i ngasang ite tapa itu ga, likang langkas, sapo ngengga, pu'un ngasang desi itu, roas ngasang woja. Ite, ai pu'ung agu wangkan kat kali. Anak gaku, kot ase gaku, koa ditet mori, empo ditet mori. Lalong pondong hidu ngono. Mana leng ho ga. Walin kole, kudut wali, kudu kolen lite ka. Lalong rombeng hidu kolen lite ta. Denger leng one apa, one beki. Bele mai hitun. Toe manga diong hitu. Alikeng agu kinda ditet ngasang likang langkas, sapo apa, sapo ngengga. Alik. Moeng one roweng, mut one pucu lite. Singga tadang selengga. Darap agu kolang one mai hia. Ho'o lengga. Kudu walin kamping ite. Kamping aku ma dading. Kamping itet ngasang likang langkas, sapo apa, sapo ngengga. Ite. Kudu cama-cama. Loce neki, lonto mongko, kerkulu. Kudut cama-cama i tiban ngasang anak gaku, empo dite, kot koa dite. Ai ya denger one bekek, one panggal, one panggal, keling one apan, one gala. Kudu cama-camat iti. Naring Morin agu Ngaran, naring kamping ise ta ema ata ya poli awit le jari, bental la dewan. Ai ya cama-cama lonto mongko, loce neki lengo. Gitu ro. Yo, ai nggitu i ngasang ite tapa itu ga, likang langkas, sapo ngengga, pu'un ngasang desi itu, roas ngasang woja. Ite, ai pu'ung agu wangkan kat kali. Anak gaku, kot ase gaku, koa ditet mori, empo ditet mori. Lalong pondong hidu ngono. Mana leng ho ga. Walin kole, kudut wali, kudu kolen lite ka. Lalong rombeng hidu kolen lite ta. Denger leng one apa, one beki. Bele mai hitun. Toe manga diong hitu. Alikeng agu kinda ditet ngasang likang langkas, sapo apa, sapo ngengga. Alik. Moeng one roweng, mut one pucu lite. Singga tadang selengga. Darap agu kolang one mai hia. Ho'o lengga. Kudu walin kamping ite. Kamping aku ma dading, kamping itet ngasang likang langkas, sapo apa, sapo ngengga. Ite, kudu cama-cama. Loce neki, lonto mongko, kerkulu. Kudut cama-cama i tiban ngasang anak gaku, empo dite, kot koa dite. Ai ya denger one bekek, one bisa. Panggal one panggal gala. Keling one apan, one gala. Kudu cama-camat iti. Naring Morin agu Ngaran, naring kamping ise ta ema ata ya poli awit le jari, bental dewan. Ai ya cama-cama lonto mongko, loce neki lengo. Hitu ro, mana leng walen la likang langkas la. Sapo apa namanya, sapo ini. Anak itu, lema ne mai. Neho keta denden tuka mese kami, neho joen tuka koe. Ai anak dami, empo dami, koa dami. Panggal one galan, denger one apan, one beke. Ho'o leng kami. Le mai hitu nanak. Amit ngasang likang langkas, sapo apa itu, sapo ngengga itu, pu'un ngasang desi, roas ngasang woja itu. Lipa gami. Kudut moeng one roweng ngasang denger one bekek itu, panggal one gala. Rantang manga itu i ngasang nitu candang, rantang manga i ngasang kole candang buru warat itu. Rantang manga i ngasang nitu kole ga, jadi ya loda kole ata poli apan itu, ata poli moma. Lipa gami. Pau kole ata poli kapu. Lipa gami. Kudut moeng one roweng, mut one pucu. Kudut tadangs kole one mai hiar itu darap agu apa itu, agu kolang. Moeng one roweng i lami, mut one pucu. Lipa gami ngasang apa? Anak rona. Gitu. Anak itu, lema one mai. Neho keta denden tuka mese kami, neho joen tuka koe. Ai anak dami, empo dami, koa dami. Panggal one galan, denger one apa, one beke. Ho'o leng kami. Le mai hitu nanak. Amit ngasang likang langkas sapo apa itu, sapo ngengga itu, puun ngasang desi roas ngasang woja itu. Lipa gami. Kudut moeng one roweng ngasang denger one beke itu panggal one gala. Rantang manga itu i ngasang nitu candang. Rantang manga i ngasang kole candang buru warat itu. Rantang manga i ngasang nitu kole ga jadi ya loda kole ata poli apan, ata poli moma. Lipa gami. Pau kole ata poli kapu. Lipa gami. Kudut moeng one roweng mut one pucu. Kudut tadang sekole one mai hiar itu darap agu apa itu, agu kola. Moeng one roweng lami mut one pucu. Lipa gami ngasang apa? Anak rona. Gitu. Jadi wale kole de dapal tigi. Oh. Da ngasang Apa? Wale sekole apa, yogi? Wale sekole. Lalu lalang kata ya apa yogi? Kiram kira sinang kerja dia. Dia tua kau. Wale kole de ngasang anak apa itu? Anak wina. Ema, hitu ngasang ema tu. Bae lite agu pecing lite kudut moeng one roweng nitu mut one pucu itu ngasang nitu rantang kole. Gomal kole i, momang ata poli mangan itu. Rantang. Pau kole. Pau kole i, ngasang ata ya emen kota itu ga sapo ata poli apan itu ata poli nang. Toe keta ma celu agu celan rawan dite. Ceaku nai da idap ngasang lipa moeng one roweng dite mut one pucu. Lende tombo rikon ngasang woe ga. Ma, neka ya baca akan de kali ditet morin. Lurang wero ming lanak. Ayo ne anak itu ngasang holes ngasang apa? One ya keto keot ngasang na, ngasang anak. Landing, raja ditet mori itu, one ya nai daku ta ngasang apa, ngasang anak. Neka toto nomor kali teru itu, neka baca angka. Tetap wale kole one main lite gaya, jadi ya. Col paling. Wale one main. Toe keta manga kudut ta manga landing na lamit ngasang likang langkas sapo ngengga itu kudut ta lipa ya moeng one roweng. Ata kudut tutung dami ici nai dami, wua lime dami kudut moeng one roweng nitu. Porong, tegin kole lami one lipa ya, mut one pucu moeng one roweng. Neka ke hanang hitu i kali kua dami ya tarajaki bisa. Manga ke kole poli hitu. Oh. Ah, ngaji de hitu bele main ka. Tegi tambah gitu ka. Luar biasa. Gitu ya. Gitu ya, reweng gitu ah. Luar biasa, keren, bro. Jadi mana kita nai buah gitu. Goet a luta pedeng reweng ame wanta raja nggewit weki. Iyo, ngasang anak rona, likang langkas, langkas sapo mese. Iyo. Ame kut nganceng luta gua cama-cama lo untuk torok lo ceneki one acara ya naring tedeng, tedeng latang ta rezeki atau kuliah apa-apa. Rebiko apa istilah namanya pakai gua itu dulu. Jadi ya, terima kasih latang ta tuh. Mako le cai te ya. Jadi ya, tapi ya cekoe dia ite tu mori. Jadi ya mungkin ayah aku olo pernah ata toe baen laku ata ho'o ga, ata uji coba aku, atau memang dasar faktanya toe bae. Ai kadang nggo generasi ho'o ga rei lise. Co tara likang langkas sapo ngenggan caron anak rona. Iya, iya. Co tara caron puun desi roas ne woja. Apa? Co tara sampai gelar, co sampai gelar gitu. Mungkin saya klarifikasi. Eta keta ulu daku, cai tombo ne mbaru bone ho. Iya. Tara caro likang, ata rona likang. Sapo itu ine wai. Pasti ngance analisa lite secara perilaku manusia, ata rona itu langkas. Ine wai itu wa. Tara caro sapo, likang langkas sapo ngengga itu berarti caro cengkali dia jadin. Ise inang bemusi itu bagian sapo. Likang itu bagian ata rona. Tara caron nggo puun desi, desi ho tu etong anggrek ta ya. Wa, roas ne woja ho nggo oi. Oh. Tara nggo'on hia ga caro roas, ai wojan ga poli ne tengana kena ga. Dijadi as anak dia. Katakan ga one anak ine wai, dijadi a. Balik ka gicin ga ratang roas nda anak rona. Itu maka itu tara klarifikasi laku. Rantang manga versi nggo'o, co tara ya likang agu sapo ngasang anak rona. Caro cengkali de. Tidak secara langsung nggo'o, ite ema, ite ende. Tidak secara langsung begitu. Sapo itu adalah bagian ki inang bemusi. Likang itu ata rona. Dengan cun caro can kan. Dengan caro cengkali. Eme nggo ga caro nggo ga likang langkas sapo ngengga. Nekang nggo kulit tadi sinang ga. Undang siapa sekarang. Tuh ya gitu inang. Oh, itang bu apa? Sapo, ite moring sapo. Likang di ema. Itu, itu penjelasan. Nah, rantang manga versi nggo lata uwa ya. Co tara likang agu sapon. Itu penjelasannya, gitu tuh. Wali dia, wali sangged dia dite te latang te reweng, luta istilah-istilah ges apa, gelar apa? Iyo. Gelar ine ame. Iyo, ine ame. Ine ame anak rona. Generasi ho ga rei lise. Co tara likang langkas sapo ngenggan caron anak rona. Iya, iya. Co tara caron puun desi roas ne woja. Apa? Co tara sampai gelar, co sampai gelar gitu. Mungkin saya klarifikasi. Eta keta ulu daku, cai tombo ne baru bone ho. Iya. Tara caro likang, ata rona likang. Sapo itu ine wai. Pasti ngance analisa lite secara perilaku manusia, ata rona itu langkas. Ine wai itu wa. Tara caro sapon, likang langkas sapo ngengga itu berarti caro cengkali de jadin. Ise inang bemusi itu bagian sapo. Likang itu bagian ata rona. Tara caron nggo puun desi. Desi ho tu etong anggrek ta ya. Wa, roas ne woja ho nggo oi. Oh. Tara nggo on hia ga caro roas, ai wojan ga poli ne tengana kena ga. Dijadi as anak dia. Katakan ga one anak ine wai, dijadi a. Balik ka gicin ga ratang roas nda anak rona. Itu maka itu tara klarifikasi laku. Rantang manga versi nggo, co tara ya likang agu sapon ngasang anak rona. Caro cengkali de. Tidak secara langsung nggo, ite ema, ite ende. Tidak secara langsung begitu. Sapo itu adalah bagian ki inang bemusi. Likang itu ata rona. Dengan cun caro can kan. Dengan caro can, caro cengkali. Eme nggo ga caro nggo ga likang langkas sapo ngengga. Nekang nggo kulit tadi sinang ga. Undang siapa sekarang. Tuh ya gitu inang. Oh, itang bu apa? Sapo, ite moring sapo. Likang di ema. Itu, itu penjelasan. Nah, rantang manga versi nggo lata uwa ya. Co tara likang agu sapon. Itu penjelasannya, gitu tuh. Wali dia, wali sangged dia dite te latang te reweng, luta istilah-istilah ges apa, gelar apa? Iyo. Gelar ine ame. Iyo, ine ame. Ine ame anak rona. Yo, yo, tabe kraeng pim. Tabe. Itu kole bawa cari dami ata ya perlu bae ku pecing lagi luta mai mopo ku pecing dite luta ruku ku saki ceven kita gue tak duri ta bahasa Manggarai ho. Iyo. Ri dami ya te hone tiga. Eme ya ite sebagai ya anak wina. Iyo. Nanang kuta lat natas libak kinta lambar le jombeo. Kusur lutur amar wancang de sapo, sapo ngengga. Iyo. Agu likang langkas. Iyo. Co kira-kira reweng cai olo itu, itu. Apa ya bahan? Apa bahan atau ya bahan? Co reweng ditim sia luta acara syukuran, le tiba dia agu apa, manga rezeki one apa, one, one ya, one bo ekat lah nak one bo, iyo, iyo. Co kira-kira reweng agu, co kole walen tong la, le anak rona, iyo, one bo reweng ditim. Gitu lah, atau perlu reda. Jadi ya, ya gitu ite kah. Iyo. Jadi umpaman lite lejong kudut neki weki ranga manga ngasang likang langkas sapo ngengga. Ruas ngasang woja itu puun ngasang desi. Eme lejong kudut nggo manga syukuran kah. Iyo. Katakan nggo berhasil kuat, anak rona so berhasil empo. Iyo. Tetap bo danong agu meden lite. Toe de manga moran de kekep manuk. Kempeng kekep manuk ken lite ga, jadi ya tuak robo kudut reweng. Tuak robo. Tuak robo sebenar kudut reweng kamping likang langkas sapo apa itu sapo ngengga. Toe de zaman ho'o ga. Botol kat kali. Poli hitu ga jadi ya manuk ngga ba manuk mata. Ngo ngena one go layok kita kali kada ya dopon dah gitu. Umpaman tiga cai. Lain caron ga tetap itu reweng gitu. Jadi ya cai de one ya likang apa, likang langkas sapo ngengga. Yo, aing gitu ngasang ite tapa itu ga likang langkas sapo ngengga puun ngasang desi itu ruas ngasang woja. Ite, ai pu'ung agu wangkan kat kali. Anak gaku, kot ase gaku, koa ditet mori, empo ditet mori. Lalong pondong idu ngono. Mana leng ho ga. Walin kole, kudut wali, kudu kolen lite ga. Lalong rombeng idu kolen lite ta. Denger leng one apan, one bekin. Bele mai hitun. Toe manga diong hitu. Alikeng agu kinda ditet ngasang likang langkas sapo apa, sapo ngengga. Alik. Moe ngone roweng mut one pucu lite. Singga tadang selengga. Dara pagu kolang one mai hiat. Koi lengga. Kudu walin kamping ite. Kamping aku madading. Kamping ite ngasang likang langkas sapo apa itu, sapo ngengga. Ite. Kudu camat-camat. Loce neki, lontong mongkok rokolo. Kudu ta camat-camat iti ban ngasang anak gaku, empo dite, kot koa dite. Ai ya denger one bekek, panggal one gala. Paling one apan, one gala. Kudu cama-cama tite. Naring Morin agu Ngaran, naring kamping ise ta ema ata ya poli awit le Jari, bental Dewa. Ai ya cama-cama lonto mongkok loce neki lengo. Gitu ro, mana leng walen la, likang langkas sapo apa namanya, sapo ini. Anak itu, lo ema one mai. Neho keta dende tuka mese kami, neho joeng tuka koe. Ai anak dami, empo dami, koa dami. Panggal one galan, denger one apan, one bekek. Ho'o leng kami. Le mai hitu nanak. Amit ngasang likang langkas sapo apa itu, sapo ngengga itu, pu'un ngasang ndesi roas ngasang woja itu. Lipa gami. Kudut moeng one roweng ngasang denger one bekek itu, panggal one gala. Rantang manga itu ngasang itu candang. Rantang manga ngasang kole candang buru warat itu. Rantang manga ngasang nitu kole ga, jadi ya loda kole ata poli apan, ata poli moma. Lipa gami. Pa'u kole ata poli kapu. Lipa gami. Kudut moeng one roweng mut one pucu. Kudut tadangs kole one mai hia ditu darap agu apa itu agu kolang. Moeng one roweng lami mut one pucu. Lipa gami ngasang apa, anak rona. Gitu. Jadi wale kole de dapal tigi. Da ngasang apa? Wales kole apa yogi? Wales kole. Lalu lalang kita ya, kiram kira sinang kira ce, dia. Iya, tua kau. Wale kole de ngasang anak apa itu, anak wina. Ema, hitu ngasang ema tu. Bae lite agu pecing lite kudut moeng one roweng nitu mut one pucu itu ngasang nitu rantang kole. Gomal kole momang ata poli mangan itu. Rantang pa'u kole. Pa'u kole, ngasang ata ya eme ne kota itu ga sapu ata poli apan itu ata poli nang. Toe keta ma celu agu celan roweng dite. Cekek nai da idap ngasang lipa moeng one roweng dite mut one pucu. Lende tombo rikon ngasang woe ga. Ma, ne kaya bacakan de kali ditet Morin. Lurang wero ming lanak. Ai one anak itu ngasang koles ngasang apa, one ya ketok keot ngasang na, ngasang anak. Landing raja ditet Mori itu, one ya nai daku ta ngasang apa, ngasang anak. Neka toto nomor kali dite itu, neka baca angka. Tetap wale kole one main lite gaya, jadi ya, col paling. Wale one main. Toe keta manga kudut manga, landing lamit ngasang likang langkas sapo ngengga itu kudut lipa ya moeng one roweng. Ata kurut tutung dami, ici nai dami, wua lime dami, kudut moeng one roweng nitu. Porong, tegin kole lami one lipa ya, mut one pucu moeng one roweng. Neka ke hanang hitu, ikali kua dami, ata rejeki, cipsa. Manga ke kole poli hitu. Ngaji de hitu boleh main ka. Tegi tambah gitu kan. Luar, gitu deh, biasa. Gitu ya. Gitu ya, roweng gitu. Luar biasa, keren, Bro. Jadi, mana kita ni, nai, iyo, buat gitu. Goet a, luta, pedeng reweng ame wanta raja nggewit weki. Iyo, ya. Ngasang anak rona, luta, lari lika ngasang langka anak sih. Likang langkas sapo mese. Iyo. Ame kut nganceng luta gua cama-cama lonto torok loce neki one acara ya naring tedeng. Iyo. Tedeng latan ta rejeki atau kuliah apa-apa, rebiko apa istilah namanya pakai gua itu dulu. Iyo. Jadi ya, terima kasih latan pat yo. Mako le cai te ya. Jadi ya, luta. Tapi ya, cekoe dia ite tu Mori. Iyo. Jadi ya, mungkin ayah aku olo pernah ata toe baen laku ata ho'o ga, ata uji coba aku, atau memang dasar faktanya toe bae. Ai kadang nggo, generasi ho'o ga rei lise. Co tara likang langkas sapo ngenggan caron anak rona. Iya, iya. Co tara caron pu'un ndesi roas nu woja. Apa? Co tara sampai mungkin gelar, co sampai gelar gitu, mungkin gitu. Saya klarifikasi. Eta keta ulu daku, cai tombo one mbaru bone ho. Iya. Tara caro likang, ata rona likang. Sapo itu ine wai. Pasti ngance analisa lite secara perilaku manusia, ata rona itu langkas. Ine wai itu wa. Tara caro sapo, likang langkas sapo ngengga itu berarti caro cengkali dia jadin. Ise inang be musi itu bagian sapo. Likang itu bagian ata rona. Tara caron nggo pu'un ndesi. Ndesi ho tu etong anggrek ta ya. Wa, roas nu woja ho nggo oi. Tara nggo'on hia ga caro roas, ai wojan ga, poli ne tengana kena ga. Dijadi as anak dia. Katakan ga one anak ine wai, dijadi a. Balikang icin ga, ratang roas, nda anak rona. Itu maka, itu tara klarifikasi laku. Rantang manga versi nggo'o, co tara ya likang agu sapo ngasang anak rona. Gelar. Caro cengkali de. Tidak secara langsung nggo, ite ema, ite ende. Tidak secara langsung begitu. Sapo itu adalah bagian ki inang be musi. Likang itu ata rona. Dengan cun caro can kan. Dengan caro cengkali. Eme nggo ga caro, nggo ga likang langkas sapo ngengga. Neka nggo kulit tadi sina ga undang siapa sekanang. Toe nggitu inang. Oh, ditambah apa? Sapo, ite moring sapo. Likang di ema. Itu penjelasan. Nah, rantang manga versi nggola tau wa ya. Co tara likang agu sapon. Itu penjelasannya, nggitu tu. Ya, wali dia sangger dia dite latang te reweng luta istilah-istilah ges apa, gelar apa? Iyo. Gelar ine ame. Iyo, ine ame. Ine ame anak rona. Cak lagi ya, Pak Primus, luta takung apa ngasang ase kae weki ti. Oh. Ya, manga ca ase kae one lonto golo, kaen tana arak Manggarai, ata kebetulan ise ya, one tana data site. Iyo. Apa ngasang long lah, tuncok ko apa ngasang. Kafe pocampai. Iyo. Nitu salem mangare di sini ole ite. Jadi ya, cala mako ya tombo, luta, ami uta, naisa, lonto nia, tana data, tana tada. Oh. Ame pande acara apa hiyo, takung ase kae weki. Oh. Nganceng kutui pande ya, one tana apa, tana rantau. Oh. Ya, ase kae itu sebab do peang Malaysia, peang Kalimantan, peang Papua, peang tana, peang kota itu. Berarti ya, nganceng kutui pande manuk. Jadi ise nganceng kutui pande manuk lise lerur kaut lawa tana laut. Oh. Begitu ko, itu laring can. Te suan kole tong ite ga, jadi ya, ma kole ri apa ngasang ti hang empo siup. Oh. Cala nganceng ga tombo gitu ya, mungkin Mungkin hio tae daku, ase kaen one tana mbeot, itet ngasang tana Manggarai. Eme takung ase kae weki, hitu ata pecing agu idep dakun. Eme takung ase kae weki, ase kae weki ho nia kat ite lakor nitu hia mangan. Dan ting hang ase kae weki hitu, toe manga tentu tempat. Oh. Nia kat ite. Lako cama agu ite. Lako cama agu ite hia. Ase kae weki. Landing eme ting hang ise ata pa'ang ble, ata pecing dakun, toe ata toing nggo ase kaen one tana mbeot. Tapi ata idep dakun. Eme ting hang iset pa'ang ble ata poli awit le jari bental dewa. Toe nganceng lite ting hang, toe manga hia one tempat hitu. Satu-satunya jalan keluar tadi set melaju kudut manga hia, itet mbeot harus kole beo. Kole beo, katakan ite ga pasang lilin one boa diha eme kudut ngger lau. Tudak muing lite one boa hitu. Pasang lilin. Tudak muing lite one boa hitu, ema ko ende. Tara ban, tara min laku lilin ho'o. Ai toe nganceng kaku mai ce'e cepisa ting hang te. Beheng kaku lau tana apa? Tara. Ai leles tana mese kaku ende ko ema. Lewat lilin ho'o meu ngger lau, one lilin ho'o meu laku sompos. Sangger keta taung, kudu dia tombo le meu sangger taung kilo dite ata poli pa'ang ble, ata poli awit le jari bental dewa. Lobo lilin ho'o keta taung meu lut agu akus. Sehingga eme ting hang lite one tara mbeot ga, pasang lilin itu. Selama acara. Jombom, jombom de kole kaku jadi na. Iya, jombom selama acara itu. Acara hitu, poli helang lite ga, pesa kole lilin hitu, na'a. Dan na'a lilin hitu, ite menyatu agu iset poli bental dewa awit le jari. Nganceng nggo tite me lang bail serang ko ga manga masalah. Pasang lilin hitu tite tudak, ende ema cap de gesa. Gesa. Oh. Pasang te lilin hitu. Landing neka long lage lata ini. Ai lage rang dema gu, rang data poli ya. Nah, pedang de dia, iya. Neka long lage lata. Hitu ke kali ya intin. Ai ya, eme nggo lage lata lilin ho'o, ai nitus kaen sangger taung keluarga dite ata poli awit le jari bental dewa. Jadi ya jelas pati itu ge ya. Iyo, Primus. Gitu. Ya, cako ya kali bo ata tegi dami, cok ya luta kole musi ya dularing cane bo. Takung ase kae weki, ai tae dite bo ga, iyo, nganceng, ai lako cama agu ite, iyo, bo ase kae weki. Ngo nia kat lako dite one temutan lino, ase kae weki juga selalu, iyo, rise. Selalu rise. Cok ya reweng ame nggo pa nganceng leru disi ase kae situ labo. Co tombon pa dua apa benda apa manuk. Jadi apa, ya, apa ka ruha ko atau mungkin itu kaut ko perlu mungkin bahan atau perlu bae gitu cing bisa gitu. Eme tinghang ase kae, takung ase kae, tinghang ase kae weki ite. Ai ata mesen apa itu kan. Istilah nggoop lite te. Cama ne ho tombo eme umpaman tinghang ase kae weki de ine wai berarti te tombo agu rona. Oh. Toe keta manga nggoon gitu butuh goet kot butuh apa toe mangan kan. Tombo agu nenu ru. Ngasan tinghang ase kae weki kole tete. Tapi apa intinya, bahan? Intinya, eme nggo, dan toe laseng larukan tinghang ase kae weki. Dan toe kole manuk neni. Oh, intinya jangan manuk. Intinya manuk. Manuk. Dan dia lebih cenderungnya eme tegi nai bako keda ngasan ase kae weki itu manuk bako. Manuk bako. Nek manuk bako. Itu. Dan ngasan tinghang ase kae weki hitu toe ma perlu butuh ata elit kudu tudak. Nganceng leru. Leru kan? Nganceng leru. Ai tombo agu nenu. Oh. Coba ata minak pa, ata manik agu minak pa. Coba tadi an. Aya, agu bo kaling, tunti bo kaling, bo kaling gitu, ko, Mori sina. Iyo. Jadi ya aku mendi aset, toe ata pecing apa ka. Iyo, iyo. Ata toe ata pecing tudak. Landing ata pecing dakun kali. Ai nggitu ya Mori agu Ngaran. Caro Mori agu Ngaran. Cau ya, apa itu? Cau manuk. Tara manga cau laing hau manuk lalong bako. Oleh aku lite, umpaman, nipi gako ga ngone pondo pongalor masa apa, waka. Itu keta tara mangan laku, tara caun manuk bako ko kudut bentai. Ngasang wakar agu dewa gako hitut ngone pondo pongalor masa. Itet ngasang ase kae weki. Ho keta de manuk weki. Tinghang itet ngasang, neka caru hau. Ite, harus ite. Harus ite. Ho keta de hang, manuk laku tinghang, itet ngasang ase kae weki. Porong ite itu. Neka kole ngo. Neka kole mangai ngasang ngone pondo pongalor masa itu. Wakar agu dewa gaku. Eme ni pida aku. Oleh itu, eme nggo oleh teka sering sial. Iya, iya. Ho keta manuk laku. Tinghang hau ase kae weki itu. Ai aku o ga, ngo kerja raja ga ko o sering kru copel. Nenggitu nenggoon, ancam lata, pas kalau mata. Oleh, apa jol te keta tinghang, haut ngasa, itet ngasang ase kae weki. Ho manuk. Kut pande neki ca kole, kut raum ne wajo kole. Itu tara nggoon. Oleh, ai aku ronai. Umpama data rona boting. Ite wina. Porong neka lako begas tite, neka lako tadang. Nia kaku manga nitu tite lami. Ho manuk apa? Manuk bako. Beli. Dan neka oke ngger pian tanah. Nia mulan toko dite na bangang. Angkelang. Lebe agu wain gantung ni lowang. Iya. Itu ya, luar biasa, luar biasa. Terima kasih banyak ya, Pak. Saya lakukan patah itu. Saya kira ya, mungkin untuk sementara ya, Om Primus. Yo. Jadi ya, mak kudu ca waktu nta ya, dian cusua kudu ta, apa ngasang, kawe kole lite ya, bate ya, re, agu apa, bengkes da sekayo setone apa, tana mbeot. Tana mbeot. Gitu ya. Itu keta ya, tegi di sini tuh, cok te kami kota, bo nanang, hanya teban ga niat te pas, leru keta ce tanah tadang, tanah tadang, atau harus keor kole beo itu poa pandes acara pas, acara adat. Kali itu boleh dia merasakan pengalaman itu bae pecing gitu ya. Jadi ya, wali dia, Sti. Iyo, terima kasih ya, banyak. Iyo, wali dia, aku rasa dia itu. Iyo, terima kasih. Iyo. Banyak. Yang saya langsung siap.